Huuɓa hinnuyeejo heera hinnuyeejo. Maana deftere nden wolwante Qur'an, Qur'anire nde, nde jippinaande. Jippinaande bo diga Allah ceniiɗo mo sifaajum laati enɗo ko tagi fuu haa ngeendam duniya ɗo, keerotooɗo enɗam muuɗum bo muumini en haa laahira. Kanko jippini deftere man nde. Kitabun, deftere Qur'anire, fussilat ayatuhu, nde aayaaje mum ɓangina, laaɓɓina tal. Aayaaje man mufassal, goɗɗo faamanan ɗe ko ɗe mbi'i, faaman ko ɗe nufi. Qur'anan arabiyyan, Qur'an arabinkeere, jippiniraande be ɗemngal arabiya, li qawmin ya'lamun, ngam yimɓe annda. Arab en aran fottanɓe be Qur'an man, be ɗemngal maɓɓe nde jippori, ɓe faamanan nde, ɓe anndan, yimɓe bo fuu kooca diina maajum haa maɓɓe. Bashiran wa nadhira, ko woni haa maare man ɗum seyniran nuɗɗinɓe ma be ngeendam booɗɗam ɓaawo maayde mum. Nadhiran, wagginiran bo saliiɓe, luutɓe, be ko reeni ɗum haa laahira man, ngam ɓe loro ɓe mbooɗa diga dow duniya. Inzar, faamnugo goɗɗo woodi ko laati caɗɗum ɗum yeeso ma, hakkil. To Qur'an man ɗum laahira ɗon be saɗirmaaji goɗɗo mo nuɗɗinaayi, nde waɗana mo nizar, nde waggina mo. Silmu diga jonta, hul Allah, diga a yottaaki nokkuure ndeya saɗnde nden. Albishara wan nizara, seynirgo nuɗɗinɓe ma be ko Allah hokkata ɓaawo maayde. Ballal Allah, yiide Allah ceniiɗo haa dow duniya, saare aljanna haa laahira. E inzar bo, waggingo ɓe man bo to on ngonayno, on ngonan on konne'en Allah ceniiɗo, e ndaa ko reenata on. Be Qur'an man wari jippinaama, annabiijo alayhi salam huuwi, yottini, fa a'rada aktharuhum, ɗuuɗɗum maɓɓe fuu ɗuurni. Fa hum la yasma'un. Ngam man ɓe nanantaa Qur'an man, ɓe kakkilantaa nde. Nango nde ɗon jannge non kam feere, amma nana, taskito, faama, waɗa ngeendam mum, ɗuuɗɗum maɓɓe haa Makka waɗay ɗum. Wa qalu, ɓe mbi'i annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, qulubuna fi akinna. Ɓerɗe amin ɗon ngoni dow cukkooɗe, won maɓɓooɗe ɗon takki ɓerɗe amin ɗo. Maana minin kam Qur'an ɗo nde faamantaako min, ni ɓe ngiɗi wiigo. Walaa no min faamra nde sam, ba ɓerɗe amin ɗon takki dow maare. Mimma tad'una ilayhi, her ko noddataa min her muuɗum. Wa fi adhanina waqr, ɗon haa noppi amin bo teddeenga. Ɓe mbiya noppi maako ɗon tedda, o nanataa. To, kamɓe ɓe mbi'ani ɗum ko'e maɓɓe. Ɓe ngiɗi wiigo ko o waddi man ɗo, ɗum nantaaki, ɗum faamtaaki. Minin kam, ban ɓerɗe amin ɗon maɓɓani haa maajum, noppi amin ɗon teddi, min faamantaa ɗum. Wa min baynina wa baynika hijab. Asli hakkunde amin be maa ma bana woodi kowaagol, woodi dakkawol hakkunde amin be maaɗa. To nde non fi woni kam, fa'mal innana amilun. Huu dow ko ngadduɗa man an, minon bo min huuwooɓe dow ko min ngoni dow muuɗum. To ɗum daynugo ni, accu ɓe nanataa, ɓe njaɓataa bo, ibaaraaji ɗi kam, ɗi mbi'an kamɓe kam, ɓe ngonay ma ɓe musta'iddun nango be faamgo be huuwrugo man fuu. Qul, wii ɓe, innama ana bashar. Min kam mi ɓallanke, mi nelaaɗo ɓii Aadamaajo, mislukum, yeru mooɗon. Yuha ilayya, anndinaama yam, annama ilahukum ilahun wahid. Deweteeɗo mon ɗum deweteeɗo gooto, fastaqimu ilayhi, ɓooce her maako. Ngartane mo, kule mo, wastaghfiru, tore mo yaafuye. Wa waylun lil mushrikin, bone woodani heeferɓe mushriki en. Min kam kuugal am mi ɓii Aadama nder mon, Allah suɓi yam waɗi mi annaboojo, waɗani yam wahayu, wahayu bo ɗum anndingo yam, annama ilahukum ilahun wahid. Deweteeɗo mon kam naa ban jogiɗon labbi 100 ɗo, naa non, amma deweteeɗo kam o gooto non, fastaqimu ilayhi. On pat lore her maako, kule mo, ndewe mo, wastaghfiru, toroɗon mo yaafuye zunuubaaji mon bo. E to on ngaɗay non, annde bone woodani hawtananɓe Allah haa dow duniya ɗo. Allah tagi asama, mahi duniya mum, waɗi nizaamji maaru fuu. Nden o heɓa haa caka tagaaɗum Allah man goɗɗum o hawta be Allah o rewa, bone woodani mo to o maayri dow haalwol ngol haa laahira. Alladhina la yu'tuna zaka, ɓen ɓe ndokkataa zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, e ɓe hufraniɓe alaahira bo. Faydi, ɓe mbiyata la zamba ba'dal kufri, walaa zunuuba ɓaawo keeferaaku. Amma aaya ɗo holli kam Allah nangiran ɓe bo zakka jawle moƴƴi Allah ɗe ɓe njogi. Dabbaaji, ɗum jawdi non non ceede, ɗum hande ko remete, ɓe ngattaa zakka haa maajum, kanjum man bo ɓe dow ɓe mushriki en man bo ɓe nangirte ɓe hakke man bo, ngam ɗum moƴƴere woonde wiyete jawdi. Nane ma ɓii Aadama kam, ɗum ɓanndu maako be jawdi maako, kanko be nafsu maako be jawdi maako. Ndego ngam jawdi o hokkan be ɓanndu maako on fuu o maaya. To nde ɗum kuuje man ɗiɗi, nafsu kam ɓe calake nuɗɗingo, to Allah bo nangan ɓe hatta haa jawle bo ɗe ɓe mari, ɗen ɗe ɓe ngattaa mbooɗeengaaji haa muuɗum. Zakka non non ba zakka wa'i kam, keefeero kam naa annda ɗum, amma soynde woonugo be jawdi man ɗo Allah nangiran ɓe. To ni wi'aama bo la yu'tuna zaka man ɗo ɓe cenataa hoore maɓɓe. Ngam zakka man waran maana zakka ittete ka, waran bo maana senaago. To fassiraama bo la yu'tuna zakka, maana ɓe ngarantaa senuye, qad aflaha man zakkaha, naa on cenɗo yonki man, to ɓe jaɓataa senoraago be diina Allah, be iimanu. Ni ka ɓe nuɗɗintaa Allah ceniiɗo, ɓe nuɗɗintaa bo alaahira. Aaya man hollan julɗo mo Allah waɗi moƴƴere haa mo ittata zakka bo, o annda nokku ittata zakka man ɗum nokkure hallunde, ngam nde hawtaama be keferaaku, shirku. Ɓaawo hawtango Allah ni, ittataa zakka man tokki. To ɓii Aadama julɗo woodi ko o jogi zakka nangan ɗum, o itta haa maajum ɗum huunde famarde masin, naa ɗum ɗuuɗɗum. Goɗɗo woodi ceede booro 100 lebbi 12, masalan, misal ngaɗten, o itta booro 2 be reeta. Millionre nde Allah yiɗi mo nde maako, nde ɗon waali huuwa no waɗi fuu lebbi 10 nde ta'aayi, o itta booro 25 haa maajum, o hokkitira. Ɗo o nyaama duniya maako, ɗo bo o sigane haa bankol aakhira. Walaa caɗɗum haa maajum. Gal na'i ma non, gal demitirle ma non. Allah diskotooɗo yimɓe on, yimɓe ngaɗa ɗum. To kadi tokkitingo mo ittataa zakka man dow mushriki'en ɗo, hollan goɗɗo doggan ɗum masin masin, itta zakka man bana no haani. Inna alladhina amanu wa amilu salihat, anndu nuɗɗinɓe huuwi kuuɗe laaɓɗe, lahum ajrun ghayru mamnun. Woodani ɓe mbarjaari tanaa taƴoori. Mbarjaari ndi ta'ataa man haa aljanna kadi, kayri ndin woni ta'ataa. Kala ko nasti haa aljanna kam fuu duumiiɗum. To nuɗɗinɓe haa duniya ɗo kuli Allah ceniiɗo, ɓe ngoodi mbarjaari haa nder aljanna Allah hokkata ɓe, amma kala ko ɓe ndokkaa man ɗo fuu ta'ataa. Ngeendam maɓɓe ta'ataa, nderkaaku maɓɓe ta'ataa, kala seyo maɓɓe ta'ataa, walaa nyande ɓe tammi sunaago. Kala fii pat nder neema ɓe ngoni non. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn. On kufranto Allah ceniiɗo, ɗo asamanji ɗi ɗi ngi'oton, o tagi be lesdi man fuu, fi yawmayn, her nyalɗe ɗiɗi. Mo baawɗe muuɗum yotti ni asama nga be lesdi nder nyalɗe ɗiɗi. Wa taj'aluna lahu andada, ngaɗanon mo bo yeru'en, ndewon ɗum hawtaade e maako, dhalika rabbul alamin. Gaɗɗo kuugal ngal mbi'aɗon ngal, kanko on Jawmiraawo jawmu aalamji. Ni kam asama man lesdi walaano, Allah tagi ɗum, amma o wi'i nder nyalɗe ɗiɗi. Wa ja'ala fiha rawasi, o waɗi haa asama man kooseeje, min fawqiha, dow lesdi man ɗo. O waɗi haa lesdi mbiyeten, rawasiya kooseeje, min fawqiha, dow maari, wa baraka fiha, o barkiɗini haa maari, wa qaddara fiha, o hoddiri haa maari aqwataha, nguure ɓiɓɓe Aadama'en, fi arba'a ayyam. Tagugo man be waɗgo kuuje nder maajum fuu timmiri balɗe nayi. Sawa'an lissa'ilin, nyalɗe nayi potanɗe kalkal haa ɓen ƴaman ɓen noy Allah tagri ɗum, nde o tagi ɗum walla no o tagri ɗum. Summa stawa ila sama. Hooti o nufi asama bo. Ɓaawo lesdi kam ndi waɗaama, ɗum ko woni haa maari siryaama, o nufi asama. Wa hiya dukhanun, asama man ɗum dukhan, ɗum cuurɗe. Cuurɗe man ɗo bana bukharul ma, bana vapeur mbiyeten ɗum, ndiyam wot bana cuurɗe muuɗum, to asama man ɗum kanjum wakkati man. Fa qala laha, o wiyata asama wal ardi be lesdi, i'tiya taw'an aw karhan. Ngare ɗowe her ko mbiimi on ngonon ɗo, on ngiɗi be on doolete. Taw'an ma dow sago ɗowoɗon. Kurhan bo dow doole non on ngiɗaa ngaɗon ngam laamu am. Qalata asama be lesdi wi'i, atayna ta'i'in, min ngaran min ngona ba mbiiɗa man, alhaali amin min ɗowiiɓe. Fa qadahunna sab'a samawat. O waɗi asamanji man ɗigge ɗi jeeɗiɗi fi yawmayn, ɗum bo her nyalɗe ɗiɗi. Wa awha fi kulli sama'in amraha. O waɗi bo haa asama fuu fii muuɗum. Wahayu asama man ko laatoto. Ɗum fuu ɗum laato. Wa zayyani, ɗum ni kam fuu timmiri nyalɗe jeego. O tagi asama, lesdi, ko woni hakkunde man, ko woni hakkunde beɗi asama, haa nder nyalɗe jeego. Allah laamɗo, marɗo baawɗe, marɗo sembe, gaɗɗo muuyo muuɗum, duniyaaru ndu fuu ndu mahori be nyalɗe ɗe ɗo kam, kanko man on, on ndewan mo, kawton mo be goɗɗum, ndewon hawtaade e maako. To ɗum nyalɗe ɗeye woni nyalɗe man jeego, nyalɗe leer 24 ɗe marɗen ɗe ɗen, kanje Allah huutiniri? Walla ɗum nyalɗe Allah non, nyalɗe man ɗe goɗɗe kanje bo innde maaje ayyamullahi non, ɗum nyalɗe Allah ceniiɗo. Walla ɗum fatraaji nufete, marhalaaji won jongoore nde, ɗum ni jongoore nde haa jongooje jeego. Allahu a'lam, enen kam Allah ceniiɗo wi'i nder deftere ɗum nyalɗe jeego, nyalɗe man ɗum ɗeye nder nyalɗe man fuu, en nuɗɗini ba Allah ceniiɗo wi'i nder nyalɗe jeego o tagi asamanji be lesdi, be ko woni haa maaji. E ɗum pat maajum bo, moodi tafsir mbi'i ɗum anndingo jeyaaɗo maako de''ita haa fiiji muuɗum. Allah kam walaa haaje nyalde ma sakko nyalɗe jeego, kun fayakun. Seconde man ma naa cikata ɗum fuu ɗum daro ɗum laatake. Amma Allah marɗo baawɗe timmidiɗɗe man, de''iti waɗi ɗo nyalɗe ni, ɗo nyalɗe ni haa ɗum timmidi, ɗum anndingo jeyaaɓe maako, kanyum bo taa ɓe ngona ɓe yaawɓe haa fiiji maɓɓe, ɓe nde''ita ɓe kuuwa haa sani maɓɓe pat, be koyɗum, be de''irre. Wa zayyanna sama'a dunya bi masabih. Allah ceniiɗo min jagni asama duniya, keedduŋgu be duniya ga'ewu ngu ɗo, min jagnini ngu be koode. Koode ɗe ngiyeten haa maagu jemma. Wa hifdan, koode man ɗum reengo asama man bo. Dalika takdirul azizil alim. Koode man ɗum reengo ginnaaji gujjannooɗi nanta ko woni haa dow. Ɗi piɗirte bee koode man bako njannguɗen no saali. Dalika takdirul azizil alim. Ɗo ɗum koddirki Allah Ceniiɗo jaaliiɗo, al alim annduɗo. Kanko takdir, kanko hoddiri. Planning man no ɗum wa'ata. Kulli no ɗum wa'ata, ɗum walaano. Asama, lesdi bee koode, naange, ɗum pat ɗum walaa. To, takdir man ɗo hoddirgo ɗum. No ɗum fotata, no ɗum mawnata, lesdi fota noy, to naange heɗata lesdi, to ɗum fuu maajum hoddira bo lesdi man ndin ko ndi marata. Jamɗe maari, nebbamji pétrole maari, kala gasji, ɗum fuu man ɗum takdir Allah Ceniiɗo wi'i, kala ko ɓiɓɓe Aadama'en nguurata ɗo fuu, takdirul azizil alim. Ɗum koddirki Allah jawmu anndal gaɗoowo ɗum, kanko on jaaliiɗo her fii maako, al alim annduɗo bo her ko o muuyi waɗgo fuu, o baawɗo ɗum, o anndi dow maajum. Goɗɗo faama ɗum fodde hakkiiloyel muuɗum nin non. Ɗum mawnani faamu ɓii Aadama. Mawni, mawni, mawni ɓaade. En ɗon ngi'a enen kam kedduɗum bee men, kooseeje gonduɗe bee meeɗen. To ɗum woni laamu Allah mbiyeten. Amma ɗum saalake non. Ɓe Allah yiɗi baawɗe, ɓe hannde saalaago jonta yotto haa nokkuuje goɗɗe. Ɓen ma walaa ko ɓe anndi haa laamu Allah kam, illa walaa ko ɗume jumni, ko kuyle hewti fuu ɓe anndaa haa laamu Allah Ceniiɗo. Fa in a'radu, ndaa dalilaaji mbaali. Allah tagi lesdi, duniya, asama, ɗum fuu ɗum walaano nder nyalɗe ni. Ɓaawo fassirango ɗum yimɓe o wi'i, fa in a'radu, ɗum fuu to ɗum wi'aama ɓe, amma ɓe ɗoylake, ɓe nuɗɗintaa man non. Faqul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati Adin wa Samud. Mbi'a mi rentini on, mi waggini on, waato sa'iqa riggaango, bana sa'iqa waɗno ngo hooci Aadinko'en bee Samudanko'en. Ni ka o hulniri ɓe bee yangada, bana garnooka hoo'i Aadinko'en, yimɓe annabi Hud bee yimɓe annabi Saalihu. Id ja'athumur rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim. Saa'i nelaaɓe ngarani ɓe, yeeso maɓɓe bee ɓaawo maɓɓe fuu. Maana nelaaɓe ɗuuɗɓe ngarani ɓe. Alla ta'budu illa Allah. Ko ɓe ngari wiigo ɓe bo, taa ndewe sey Allah. La ilaha illa Allah. Kanjum ɓe ngaddani ɓe. Qalu law sha'a rabbuna la anzala malaika. Ɓe mbi'a, to Allah yiɗno min ndewa mo kam, nana goɗɗo ɗon o huwata waɗa annaboojo, o jippinanno malaa'ikaajo wara wi'a min ka. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Minon kam min hufranɓe ko neldaɗon man. Ko neldaɗon man ɗum nelal man ngal, min hufranɓe ngal. Hujja maɓɓe bo, walaa no Allah nelda ɓii Aadama wara wi'a ɓii Aadama ndaa ngaɗe ni. To Allah yiɗno yimɓe ndewa mo kam, na malaa'ika'en ɓen o nelanno wara lattune laa'i maajum mbi'a ɗum yimɓe. To nde ɓe ngaɗi non ɗo, Allah Ceniiɗo halki ɓe. Ɓe kufrake, kufru man ɓe potti bee halakuye. Fa amma Adun, Aadinko'en kam, fastakbaru fil ard. Ɓe mawniti haa lesdi. Bi gayril haqqi, bila goonga, maana ɓe ngalaa dunke mawnitaago. Ɗume ɓii Aadama yaaɓi o mawnititto? Walaa. A tagaay hoore ma, a maynataa hoore ma, a iikataa hoore ma, seyo bee suno a wattaa ɗum haa ma. Huunde wonnde iikete, kanjum woni laamu Allah Ceniiɗo. Ɓe mawniti, amma bila hakke mawnitaago. Wa qalu man ashaddu minna quwwa. Ɓe mbi'i asli kam moy he'i en sembe ma sakko ɓura en sembe. Ɓe sembiɗɓe, ɓalli cembiɗɗi. Goɗɗo maɓɓe tapaare ɗon sengi ɗo bana caterpillarji warata waɗa bee hayre ɗo, non goɗɗo maɓɓe watta bee hayre. Toppita waɗa ko yiɗi, haa kooseeje ton ɓe caata e maha, bana ɗum logugo huunde hoynde ni non. Dibinoohi ɗo goɗɗo waɗa ɗo fani sakkina bana ɗum tawel ni o itti tan, sembiɗɓe masin, darɗe ɓalli. Ɗum esti ɓe, ɓe mbi'i, e mo ɓurata min sembe, ko yangada waran kam, mo warata haɓa bee amin minin ɗo, ko malaa'ika'en man bo na mbaawataa ɓe. Jawmiraawo Ceniiɗo wi'i, awalam yaraw, ɓe ngi'aay na, ɓe anndaa na. Ashaddu minhum quwwa, o ɓuran ɓe sembe. Ɓe paamaay ɗum. Allah taguɗo ɓe waɗi ɓalli maɓɓe man banno ngoni, waɗi haa maaji sembe. Ɓe paamaayi Allah man ɓuran ɓe sembe na? Naam. Goɗɗo taga huunde nde ɓuran mo, na waɗataako. Wa kanu bi ayatina yajhadun. Ɓe laati ɓe wulanɓe ayaaji Allah Ceniiɗo. Fa arsalna alayhim, min njokki dow maɓɓe, Jawmiraawo wi'i, ngam yangitirgo ɓe, rihan, hendu, sarsaran, feewndu, marndu sawtu bo. Luuƴaango hendu man ma he'i ko wara, ɗon siika dow maɓɓe. E nden bo hendu man feewndu bo, min neldi ɓe, min njokki hendu man dow maɓɓe, fi ayyamin nahisat, haa nyalɗe nahisaaje. Nyalɗe nahisaaje, ɗe ngalaa hayru haa muuɗum kamɓe kam. Nyalde non nde nahisaare kam, ɗo kana waɗa. Amma nyalde man nde ɓe ɗon laamo, nde nahisaare haa maɓɓe na? Nahisaare kam haa dow ɓe ɓen. To nyalde nde duniya ɗo fuu nde walaa hayru haa dow muuɗum kam, ɗum kam waɗataako. To nder ayyamin nahisat man ɗo, nyalɗe nahisaaje caɗɗe dow maɓɓe, ɗe ngalaa barka, gadduɗe torra dow maɓɓe, kamɓe ɓen. Linuziqahum azabal khizyi fil hayatid dunya. Ngam min meeɗina ɓe yangada mbustu haa ngeendam duniya ɗo, ba hendu man waɗi ɓe ni. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, goɗɗo taskonyuɗo bana Fir'auna, na o wi ɗum ngaɗana mo dabare ko haa o haɓoya be Allah. Allah, kuugal ngal man fuu Allah walaa haaje maagal. Ko no ɗon tasko haa yaha haɓoya Allah, walaa. Ko o yiɗi fuu o huura, to cufu haɓana mo non. Fir'auna man na ndiyam yooli mo, haa o timmiri nder ndiyam man ɗon. Aadinko'en bo man ashaddu minna quwwa. Amma nde Jawmiraawo ummi halkan ɓe ɗo, na hendu man ndun, ndu laati hendu selndu, mbiyete extraordinaire, hendu na bana keni. Hendu ruyna ɓii Aadama. Kamɓe Aadinko'en man ɗo, ɓe ɗon nder luggo nelaaɗo man ɗon ni, sey ɓe ngi'i ruulde waɗi. Ɓe ngi'i ruulde waɗi, ɓe hokkinaaɓe bo ndiyam ŋakkino haa maɓɓe, ɓe mbi'a, "Haza aridun mumtiruna." Ɓe mbi'ata, "Ɗo ɗo kam ɗum nargiɗin nde saɗa bo ndiyam nde soɓanta en." Ɓe ɗon ceceti, hendu halkandu e man ndun. Annaboojo maɓɓe, nelaaɗo maɓɓe, wi ɓe kayi, "Bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim." Ɗo kam na nargewol ndiyam, nargewol man hendu tammi wargo be yangada. Ɓe ɗon nder ɗon ɗo, oornooɓe geelooɗi maɓɓe ngari ɗo piira hendu ronɗum ga bana ɗereeji gal dow. Geelooɗi be ɓiɓɓe Aadama'en man fuu. Allah to wi o waɗan huunde kam, ko o tagi man pamaron kon, kon ke'a ɓii Aadama. Hendu kayru goɗɗo foofrata, amma wala hendu efta tappa, tappa haa ɓe timmi e fuu. To ni Allah cenɗo halkiri ɓe. To nden ɗum nyalɗe nahisaaje haa dow maɓɓe kamɓe, ayyam mash'uma, nyalɗe ɗe ngalaa hayru haa dow maɓɓe. Wa la azabul akhirati akhza. Jawmiraawo wi ɗo kam azabul khizyi fil hayatid dunya, amma yangada alaahira ɓuran toskugo, ɓuran saatugo. Wa hum la yunsarun, e ɓe mballataake bo, walaa garanɗo daro hisna ɓe haa yangada man. Wa amma Samud, Samudanko'en yimɓe annabi Salihu, kanyum bo fa hadaynahum, min kandi ɓe, bi maana min ndokki ɓe laawol kanda. Ndaa annaboojo mon, annabi Salihu, ndaa ko o waddani on diina, fa hadaynahum, min kolli ɓe laawol alaahira, min kolli ɓe laawol rewgo Allah ceniiɗo, be nelgo annabi Salihu dow maɓɓe. Fastahabbul ama alal huda. Sey ɓe cuɓi mbumdam, majjere, keferaaku, alal huda, dow kanda. Ɗo sirri Allah erni, Allah handake ɗo, aaya ɗo fistana men ɗum. Allah neli dow maɓɓe annaboojo waddana ɓe diina, fastahabbul ama alal huda. Kamɓe ɓen cuɓi, ɓe cuɓi mbumdam alaahira, majjugo huwa majjere man, ɓe cuɓi ɗum dow kanda ka Jawmiraawo neli. Maana ɓe cali kanda man, ɓe kooci laawol keferaaku. Fa akhadathum sa'iqatul adhabil hun. Nangi ɓe, kamɓe yimɓe annabi Salihu Samudanko'en man, sa'iqatul adhabil hun. Sa'iqa kamɓe bo riggango man non, al adhabil hun, sawngo yangada meeɗinoha, bima kanu yaksibun, ngam ko ɓe laati yaksibun, ɓe cuɓata. Kamɓe paggi ɗum, cuɓi kalluɗum maɓɓe, ɓe paggi ɓe kuuwi keferaaku, Allah no nangiri ɓe be yangada ka o wi. To ni Jawmiraawo ceniiɗo, laabi kanda goɗɗo hula Allah ɗo, ɗi ɗisanaama yimɓe fuu. O mo ngol laawol man walaa haa muuɗum walaa. Waazuuji Qur'an man ɗon dogga dow tagaaɗe ɗe ɗen, yimɓe pat ɗon ngi'a ɗum. Ɗon dogga dow hoore ɓii Aadama, yimɓe fuu ngoodi ɗum. Defte maako to o jippini dow yimɓe fuu. Amma goɗɗo on suɓata laawol ngol boongol man, o wona dow maagol, ɓe mbi'a Allah handake mo, ngam be muuyo Allah ɗum waɗi. O bo suɓa laawol kallungol, Allah cenɗo erna mo, kanko man bo, waato latto Allah erni mo ngam kuugal maako ngal o suɓi. To kandoowo ernoowo kam ɗum Allah, cuɓoowo Allah huuwana ɗum non man bo ɗum ɓii Aadama on hoore mum. Wa najjaynal ladhina amanu wa kanu yattaqun. Haa ummaatooje man ɗiɗi fuu, min kisni nuɗɗinɓe kuli Allah kam. Haa yimɓe annabi Huud man, nuɗɗinɓe kuli Allah kisna. Haa yimɓe annabi Salihu man bo, nuɗɗinɓe kuli Allah kam, kamɓe kam ɓe kisnaama. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ilan nar. Siftor nyalaande darngal. Nyalde mooɓete a'da'ullahi, konne'en Jawmiraawo ceniiɗo, hawtanɓe mo, ilan nari, ɓe mooɓe, ɓe njaare haa yiite. Fahum yuza'un, ɓe ɗon ndendentira. Jama'aaje jama'aaje, cefe cefe, ummaatooje ummaatooje. Ɓe ngara ba nastan ngam toskaare maɓɓe hawta ɓe mbi'a ɓe nde'ina ɓe. Ɓe maɓɓe ndaaco ɗon, ɓeya bo ngara jokkana ɓe. Ɓe ɗon ni yuza'un, ɓe ɗon njaha, amma ɓe ɗon ndarna ɓe bo, ngam ɓe ndeena ɓe ɗum jokkotira, haa ɓe njilloyo waadiwol man fuu nder yiite jahannama, wal iyazu billah. To ɓe ɗon ndendentira goni haa jotta kam, hatta idha ma ja'uha, haa to ɓe ngari haa yiite man, jotta kam ɗum hawti, shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum, nanɗe maɓɓe, giɗɗe maɓɓe ceede dow maɓɓe, wa juluduhum, be lare ɓalli maɓɓe, bima kanu ya'malun. Wonan ton bo ƴamɗe ngaɗan, nden to ɓe ƴamaama ɓe njankira ko ɓe kuuno. Allah Ta'ala waɗa terɗe man ceedo, giɗɗe, nanɗe, lare ɓalli maɓɓe ceedo dow maɓɓe, bima kanu ya'malun, ko ɓe laati ɓe kuuwanno. Ɓaawo terɗe man ceedake, lare man ceedake, wa qalu li juludihim, ɓe mbi'a lare maɓɓe man, lima shahidtum alayna. ɓe ko waɗi ceediɗon dow amin, onon min kaɓananno minin kam duniya go, on ceedake bo dow kalluɗum. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Lare man mbi'a Allah bolinɗo huunde fu, kanko waɗi min mbolwa. Doole min mbolwan. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Jawmiraawo on tagi on marare arande man bo, hokkino on ɗemngal, on ɗon mbolwa man. Hannde bo kanko waɗi lare mon, juuɗe mon, kosɗe mon man ɗum wolwa. Wa ilayhi turja'un. Haa maako tammiɗon lorteego. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum. On ngonaa on ɗonno cuuɗo ngam taa terɗe mon ceedo dow mooɗon, nanɗe bee giiɗe. Ɓii Aadama na, to o wujjan ma, o suuɗoto taa jawmu suudu yi'a mo. Ngam kanjum kam o ɗon faama to yi'i mo nanngan mo, seedoto. Ko ɓinngel pamarel o yiɗaa yi'a mo, ngam o ɗon yi'a on man seedoto. Ammaa na o walaa suuɗaago juuɗe bee kosɗe maako kam, on mbirnataako no. Mbi'on taa juuɗe mon ngi'a on ceedo, taa kosɗe mon, taa nanɗe mon bee giiɗe mon. Haa duniya on tammaaki no, maana on tammaaki ɗum seedotono dow mon. Kanjum kam ɗon wangani on. Wala juludukum, on mbirnataako no bo, cuuɗon taa lare mooɗon ceedo dow mooɗon. Walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Amma on ngikkino Allah anndaa ɗuuɗɗum haa ko kuwoton. Jotta mo ɓiɓɓe Aadama'en kam haa yeddugo Allah kam ɓurna fu yimɓe ɓe cuuɗoto haa muuɗum. Jeenoowo ma yiɗaa yimɓe ngi'a mo. O yiɗi o yaha pellel birningel, o jooɗo bee debbo, ɓe ngewta, ɓe ngaɗa saaniji maɓɓe. Amma Allah ɗon yi'a ɓe ɗo kam, o anndaa ɗum. O anndaa. Alhaali mo ɗaanataako, mo ŋoŋataa, mo wirnataako, kanko woni Allah. Baabuwol muraqaba naneten ɗo, waɗgo nder ɓernde ɓii Aadama ɗo, deenal, gardiijo o man o wona nder ɓernde ɓii Aadama ɗo wonete iman. Ɗo woni muraqaba, ɗo woni waynugo Allah ceniiɗo. Baaba sana'a muuɗum wujjugo, o hoo'i ɓiyiiko ni, o wi'i mo ɓe njaada, ɗofta mo, ɓe njehi. To, o yehi non, o nasti ngesa, o liiƴoto, o teɓa kuuje kuuje, o wartira. Amma o wasti ɓinngel man kam: Ɓinngel, ko darnirmaami, ngaddirmaami kam, aynanam. To a maati sonyo goɗɗo walla woodi mo ngi'ɗa ɗon wara, faamnami law law, to woodi gi'anɗo en ni mi jippo. Yo, o wa'i man, o towti haa lekki, haa deydey o teɓan, o liiƴa o waɗta, ɓinngel wooki: Baaba, woodi gi'anɗo en, jippa, jippa! Allah anndi no o jippori, wurti, no o wari lesdi. Haa o nasta, ɓinngel mo de'iti. Toy mo, toy mo? Yaake njaaruɗa junngo ma ɗon jiimi, Allah ɗon yi'i. A wiino yam bo to woodi gi'anɗo en mi wi'e. Baaba tufni nguyka man non. Allah walaa cuuɗorge. Yimɓe ɓen cuttora non ɓe ngi'aay ma. Amma jawmu hakke, jawmu winndugo, jawmu hiitaago kam, kanjum kam a wirnaaki haa muuɗum. Kanjum kadi Jawmiraawo wi'i heeferɓe man ɓe: On mbirnataako no haa terɗe mon, bee lare mon, bee giiɗe e nanɗe mon. On kulataano taa ɗum seedo dow mon. On ɗon kuwa ko ngiɗɗon, amma kanjum ɗum laati ceedooɓe dow mooɗon hannde. Wa dhalikum zanantum zannukum. Ɗum ɗo ɗum gikke mooɗon no, yikkugo Allah anndaa ko kuwoton man sakko o nannga on ɗum. Zannukum alladhi zanantum. Ɗum gikke mon ɗe ngikkuno ɗum bi rabbikum, gikkanɗon Allah ceniiɗo, ardaakum, gikke man ɗen kalki on bo. Kanje kalki on. Soynde faamgo Allah ɗon yi'ammi, mi huwataa ko tikkinta mo ɗum, kanjum waɗi lobbiɗon nder zunubaaji, ngonɗon nder keferaaku. Fa asbahtum min al khasirin. Ɗum waɗi laatiɗon bo nder yimɓe rusɓiiɓe haa laahira. Fa in yasbiru, to yiite kam nge maɓɓe, ɓe nasti nge. Allah ceniiɗo wi'i: Fa in yasbiru, to ɓe munyan ma, fannaaru mathwan lahum, ɓe munya ɗum yiite woni joonde maɓɓe. Wa in yasta'tibu, to ɓe mbi'i ɓe ɗaɓɓitan ɓe ngeldito, fama hum minal mu'tabin, ɓe ngalaa ɓe jaɓanteeɓe yelditaago. Geldol ni waɗno ni, wallahi min ɗo ka walaa, kan kam timmi. E munyal munyata pat bo yiite man tan woni joonde muuɗum. Allah reena en. Wa qayyadna lahum qurana'a fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Jawmiraawo min ciryani ɓe qurana, hurforanme'en. Hooca ɓe waɗa nder tazyinati, jagnana ɓe ko laati kalluɗum. Qurana man kam foti laato shayadin. Seeɗanoyel ngel jagnanan goɗɗo kanngel kam na majra dam. Ngel doggan haa iiƴam ɓii Aadama ɗo, bana no iiƴam doggata haa ɓanndu ɓii Aadama, seeɗan bo waɗta nder ɓanndu ɓii Aadama. To kanngel jagnata, ngel huuda bee ɓernde ɓii Aadama, bee giɗaaɗe muuɗum. Ngel jagnana mo. To, ɓe mbi'i: Al mar'a tuqbilu shaytanan wa tudbiru shaytan. Debbo ɗo to ni o ɗon yaha, to goɗɗo laaran mo kam, naa ɗum kanko goɗɗo laarata, na ba o wa'i. To o hokkiti ɓaawo ma, shayɗanol warta daro, jagna, goɗɗo yi'a. To yeeso maako goɗɗo laarata bo, ɗum shayɗanol goɗɗo laarata, tazyin. No huunde halliri pat, goɗɗo ni wi'am yargo mbal booɗɗum. Na ɗum kam hakkilo ko ngoye jaɓataa ɗum. Amma to nde shayɗan jagni mbal ɗo, mbal goɗɗam kam naa moy ma heɓi yargo, ɗam mara saman ɗuuɗɗo, alhaali bo ɗam ɓuraay wuykingo tan, ɗam wuykina tan kuugal majjam. Ko ɗam ɓesdata, ɗam marata daakam, ɗam marata ko ɗume, sey deputaji wi'a yimɓe to on accay wiski kam on maayan. O tawa accugo wiski wattaako, tan to o maaya man ɗum. Nyaama hengre, nyaama kuje fuu, saman maajam bo caɗɗum. Ngam ɗume? Seyɗan jagni ɗam. Jagna njeenu, babal nyawu, babal masiibo, babal toskaare. Jagna giya, jagna kala ko halli, kalluɗum fuu. Allah ceniiɗo wi min ciryani ɓe ɓurana hurforamme en, tokkotiranɓe maɓɓe. Haa ginnaaji man ma ɗon, ɓiɓɓe Aadama en bo ɗon, soobiraaɓe halluɓe ɗon. Goɗɗo anndaano ma wolwango debbo, o heɓa soobiraaɓe halluɓe, ɓe kirda asaweere, o warta kanko woni liman maɓɓe. Non, to o tokkindiri be maɓɓe ni non, tramol ɗo goɗɗo meeɗaay memgo ɗum, ɗon ayba waɗan ɓe ɗum. Ni ɓe tokkotira e maako asaweere ni, kanko soodanta ɓe tramol. Ɓurana ussu. Kamɓe ɓen hurforamme en halluɓe. Allah ceniiɗo siryani ɓe nde kuugal ngal man ɓe cuɓi ɗo, ɓe ngoodi hurforamme en, ɓen man jagnanan ɓe. Ginnaaji man, seyɗanuuji ɗon, shayaɗin insi en bo ɗon, ɓe jagnana ɓe ko woni yeeso maɓɓe e ɓaawo maɓɓe fuu. Wa haqqa alayhimul qawl, konngol kallungol tabi dow maɓɓe, maana la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Fi umamin, ɓe ngoni nder ummaatooje, qad khalat min qablihim, ɓeɗinooɗe ko aarti ɓe, minal jinni wal insi, her ginnaaji be ɓiɓɓe Aadama en, innahum kanu khasirin, ɓe laatake ɓe rusɓiiɓe. Jawmiraawo ceniiɗo wi, ɓe ngari duniya ɗo, ɓe keɓaay laawol hooƴugo boɗɗum, ɓe kooci kalluɗum, ɓe ndusɓori be maajum, be nastugo yiite yawmal qiyama. To, ɗum faydan deerɗiraaɓe, ɓii Aadama laara mo o tokkotirta, o laara ɓe o wondata. Ngam shayɗanuuji man ɗi, shayaɗinul jinni kam, a wi'an, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," nafa. Ngel dilla, ngel wirno. Amma shayɗanuyel goɗɗo kam, uuzoɗaa bo ngel ɗon be ma ɗon. A'udhu billahi, kanko o ɗon dari man ɗon, ɓii Aadamajo man kam. Sey kaɓa cendiron non. Ɓii Aadama laara ɓe o tokkotirta, ɓe o wondata. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Ta laar, ta ƴam goɗɗo o moy, an kam laar ɓe o tokkotirta, ɗum kamɓe ɓen. Ko no o waɗi fuu, to o tokkotiran be yimɓe kam non, ɓikkonji men mawnira be tokkotirgo wooɓɓe, hatta enen ko'e meeɗen man ta goɗɗo jaɓa lobbotirgo be halluɓe, ngam ɗum qarin, hurforammejo, o halka ɓii Aadama haa dow duniya. Seyɗan kam, kanjum kam moltaago ɗum, e toro Allah ceniiɗo sendan ɓii Aadama be muuɗum. Ɓiɓɓe Aadama en bo wooroɓe, sendira e maɓɓe, ngam laato ɗon jogi diina muuɗum, hisa diina muuɗum, wiste sakko wakkatiiji ngonɗen hannde. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Heeferɓe mbi, "Ta nane Qur'aanire nde, ta nane nde." Abu Jahli en, ko nandi e maɓɓe, kamɓe mbi'ata haa Makka, "Ta nane Qur'an, walghaw fihi, ngaɗe lagawu bo haa maare, ngaɗon hoolo, sawtu." To Qur'an man ɗon jange ni, ɓe ɗon tappa gal ɗo, ɓe ɗon kella, ngam annabiijo on ma ta anda ko wi'ata, kanjum ma sakko ɓe nana ɗum. "Walghaw fihi la'allakum taghlibun." Bela on jaaloto Qur'aanire man nde, nde warta nde faamataake. "Falanudhiqanna alladhina kafaru adhaban shadidan." Allah ceniiɗo min mettinan hufruɓe yangada, "wa lanajziyannahum", min mbarjorto ɓe, "aswa'a alladhi kanu ya'malun". Kalluɗum ko ɓe laati ɓe kuwanno. Na'am. Dhalika jaza'u a'da'illahi nnar. Nda bolwaaɗo ɗum yangada konne'en Allah ceniiɗo, hufraniɓe mo, hawtani mo. Lahum fiha darul khuld. Ɓe ngoodi haa nder yiite man saare nduumɗam. To ɓe nasti ɓe duumotooɓe haa foroy. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Ɗum mbarjaari ko ɓe laati ɓe ngulanno aayaaji Allah ceniiɗo, ɓe jankira ɗe alhaali ɓe ɗon andi ɗum goonga. Ɗum bo ɗum dabare on heeferɓe mari, waɗgo haraka sawtuuji ta Qur'an man nde nane. Ngam man enen bo jonta en needi man en koocan ndi. Qur'an to ɗon jange kam, idha quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hatta ɓii Aadama to o andi, mi ta ɗon nder luumo yaha o ɗon janga Qur'an be sawtu, na waɗataako. Ngam yimɓe nde'ataa ɗum, to ɓe nde'aay bo zunuba nangan ɓe. To ɓii Aadama o jangan Qur'an maako ma, o janga be sawtu nga o nanata. To woodi nananɓe man ɗon keɗiti, nden kam o janga ɓe keɗo ɓe fuu. Amma jonta ɗum yimɓe ngatta non non, goɗɗo ɗon yaha non telefonyel ɗon janga Bakara, oya bo ngel ɗon janga Ali Imran, ɗum ɗon harka non, o ɗon yewta, o ɗon waɗa sani maako. Ɗo kam na ladabu Al-Qur'an. En mbi'ata goɗɗo watta téléphone man janga Al-Qur'an. Foti o waɗa janga, amma yaake o nanan kam, o faama na ɗum gimol ngol o waɗno naane ngol o waɗi jonta. Ɗo kam Qur'an o waɗi. To nde warti ɗum kuje ɗiɗi jillori yimɓe jonta. Gal defte ma, nde yimɓe defte goɗɗe bo ngari, ɗi paama ɗum ko ndeye nder defte ni. To nde derke'en mbowi nde man kam, to safti nyaamgo wayna bo wostan haa maare ɗo, defte diina bo e njogoro ɗum non. Ɗum feerejum. Ɗo to wi'ama defte diina walla Qur'an kam, darja um sende. Jonta goɗɗo waɗa gimol, to gimol timmi o waɗa Suratul Waqi'a bo ɗon. To ngol bo o nani ɗum gimol ɗon o nanta kadi bo, to timmi o waɗa ngola bo Ali Imran. Ɗum bo na non ladabu Qur'an haani. Nga en maran gimi man haa telefonji men, amma kam ɗum sottaay ɗum Qur'an ban Qur'an wa'i non, alhorma Qur'an man ɗon. Nanen be de'irre, nanen be huucititgo, ngaɗen ɗum bo haa yimɓe heɗotooɓe ɗum. To yimɓe keɗataako, ngaɗen sawtu man les, nanen hoore meeɗen. To ni nden Qur'an man ɗo, deftere teddunde, nde jogortaake bano yimɓe ndaarata. Goɗɗo o itta babal sonnerie maako, waɗa Qur'an. Ɗume o huutiniri Qur'an man, na Qur'an waranta ɗum? Qur'an nden nde laato to ɓe ewnake ma ngam haa nde janga nde wi'e ɓe ewnake ma non. Larab man wi'ata be Qur'an. Ɗum kam fuu yimɓe ndaara bana goɗɗo waɗi boɗɗum. Sheyɗanu heɓri mo tan. Qur'an ɓe njangano nde ɓandu goɗɗo nyongo non ɗum warta ɗum ewnooɓe ma fuu Qur'an man nden jangante a wa qalu subhanu. Na ɗum ladabu. Na ɗum ladabu sam, sam. To goɗɗo waɗi Qur'an haa telefon mum kam, ɗum Qur'an o waɗi non, o faama ɗum Qur'an. Yaake o hoocanno Qur'an o janga ɗo, foti o hooca kaset maako on walla telefon o jangana mo. O de'ita, o nana, o hormina, to o timmini o maɓɓa, o dilla saare maako. Ɗum Qur'anu. Amma no Qur'an man wa'i ni non ɗum kam ɗum masiibo. Ɗum waɗanta yimɓe hayru haa Allah ceniiɗo. Ɗum hokkata deftere man, ɗum deftere Allah hulniinde, waddande laawol aljanna, laawol lana non. Ɗum sawtu nder sawtuuji non. To ni Allah foondu en paamen fuu ni ɗum darajiɗingo Qur'an man nufiɗen. To walaa no goɗɗo wara ɗum réponse maako, ɗum sonnerie maako, a ɗo ka fuu, na ɗum teddingo Qur'an, ɗum yawnaago Qur'an. To ɗum yawnaago, na ɗum teddingo. Sonnerie kam ndaara sonnerie koynga ni ngaɗa. Walla bo wolde ma non. Walla assalamu aleykum, ko ngiɗɗa fuu ngaɗa. Amma Qur'an kam yaake ngam Qur'an non, to nde jangi ni paama Qur'an ba jotta ngonduɗen ɗo, to ɗum sawtu haa kaset man bo, kanjum bo sawtu man ɗon mari bano ɗum foti non. Goɗɗo jooɗi haa ɓaawo suudu sonu maako to soni ɗo, ɗum ton kam na Qur'an man jangata na? Iza waqa'atil waqi'a, o ɗo soofa bo, o darna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗo ka fuu ladabu Qur'an kam yahataa be maajum. To kadi ni Abu Jahli en man kamɓe puɗɗi waɗgo man yaake Qur'an jangete sawtuuji maajum, nufa e maɓɓe wota Qur'an man nane kamɓe. Wa qala alladhina kafaru, hufriɓe mbi'i, rabbana, jawmu amin, arina alladhayni adallana min aljinni wal ins, hollu min ɓen halkuɓe min, erni min, noone man ɗiɗi, ginnaaji be yimɓe. Jotta en ɗon mbolwana qurana ussu'i man ɗo, en mbi'i ginnaaji yimɓe ɗon, to ɓe nastinaama nder yiite, ɓe ɗon jangitire be ayibeeji maɓɓe, zunubaaji keferaaku maɓɓe. Ɓe mbi'a kamɓe yimɓe yiite man, Allah am hollu min halkunoo e min ɗiɗo, wonɓe nder ginnaaji be yimɓe fuu, naj'alhuma tahta aqdamina, ngam min ngaɗa ɓe les amin. Yiite nge munafiki en nastata, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, ngadda ɓe ngona mbeɗu yiite lesu, ɓe nasta ton ngam saatugo yangada maaje. Liyakuna minal asfalin, ngam ɓe laata nder les en nastanɓe bo yiite les nge ɓurnge saatugo. Ngal wakkere aljanna ma, a ummi les darajaaji man waɗi dow. Goɗɗo ɗo aljanna ka, gonɗo dow maako ɓuran mo daraja. Darajat, aljanna darajat, wan naaru darakat. Yiite bo ummi dow waati les. Ga'e nge ɗum yiite man, tokki nge bo ɗum yiite, amma nge lesye ɓuran saatugo. Lesye ɓuran haa yotto darkul asfal minan nar, haa Jawmiraawo loowata naafiki en ɗo. To ɓe ɗaɓɓitira Allah ceniiɗo, hokka ɓe yimɓe halkanno ɓe man ɓe, ɓe ngaɗa ɓe les, les, mbeɗu lesu, ngam ɓe laata ɓe lestuɓe, ɓe ɗon haa nder yangada ɓurka saatugo. Inna alladhina qalu rabbuna Allah. Ɓaawo o yewtani ɓeya kam, ɓe njaɓaayi ngootin maako Allah ceniiɗo, o wayliti wolde kadi bo ngal muumini en. Inna alladhina qalu rabbuna Allah. Ɓen wiiɓe Allah woni jawmu amin. Summa staqamu, sey ɓe ɓooti. Ɓe ɓooti dow iimaanu man. Ɓootaago dow iimaanu kam, huugo umrooje Allah, dogga kaale Allah. Ɗo woni iimaanaaku man ngu ɓootake. Nuɗɗini, ɓootake bo. Kamɓe ɓe Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, tatanazzalu alayhimul malaika. Tatanazzalu, malaa'ika en ɗon njippino dow maɓɓe, yaake maaygo maɓɓe. Wakkatiire marhala ngon enen ɗo kam, marhala ndenten cakka kam, marhala maaygo. Kala goɗɗo men fuu wakkatiyel man ngel miijiningel, foti mbi'en ma ngel gayningel, ngam taskara waɗi, joonde maako haa o nyallata, o waala, saaniji maako rattamnaama, o yiɗaa eggugo duniya man, o saalo o dilla laahira. To, e yaake maaygo man bo caɗeele ɗon, wurtaago yonki ɗum huunde saɗnde, fottugo e malaa'ika en, yiigo malakul mawtu on ɗum caani caɗɗi. To, marhalayel man ngel, caɗngel ngel, Allah hoynana ngel muumini en kam. Malaa'ika en njippino dow maɓɓe wakkati man. E ɗume malaa'ika en mbi'ata ɓe? Alla takhafu, taa kule, haa ko njahaton man jam, wala tahzanu, taa cune haa ko accoton bo. On keɓan ɓura maajum, e Allah halfanto on ɗum bo ɓaawo mon. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ceyore be aljanna ka Allah inantono on ɗo, kanka tan miɗon nastoygo. Naane ma maayoowo man kuuje man ɗiɗi o mari, kulol be suno. Suno ma seggo be kala, e o te'ino o ɗon joddi e mum ɓe ceendiran, ɓikkon ɓe ceendiran, soobiraaɓe ɓe ceendiran, jawle maako ɓe ceendiran, fii maako fuu ɗum husnu. Ndu foti ma o numa ɓikkon maako no tammi ɓaawo maako, jur ma numata ɗum. To mi maayi nama no ɓikkon am tammi, talakaare maɓɓe walla pamaraaku maɓɓe, malaa'ika'en mbi'a ɓe: Ɗii kam pat fofte be maaji. Haa njaaton ma jam, la takhafu. Haa accoton boo jam, Allah aynan ɗum, halfoto ɗum, wa la tahzanu, taa cune boo. Ceyore be aljanna ka Jawmiraawo siryani on, inani on. Nden seyo muuminiijo kam fuɗɗan diga wakkati alaamaaji maaygo, to o taytaytiri be duniya ni, wakkati maajum, yaake man nden malaa'ika'en puɗɗa wangugo, amma o woldataa be yimɓe duniya. Nden goo sakkinan kalimawol non, fuztu wa Rabbil Kaaba, sahaabo'en mbi'anno, na goɗɗum maa yo on ngi'aay yimɓe waranɓe dow am ɓee ɗo be limce daneeje? Jur wanginta alaamaaji, amma o huurataa be yimɓe wakkati maajum. To, Allah hokku en seyo maajum. To goɗɗo daɗi ɗo, o maayri be seyo man kam, alaama gaɗan ɓuran seynugo mo kadi. Ɗo marhala, enen tagaaɓe ɗo duniya ɗo kam, ɓoore nde nden woni hulniinde, kayre ngiɗɗen Allah hoynana en boo. To yimɓe maayi, ngoni haa barzahu boo, kay boo ko ɓe ndeni hulata ɓe kam nde darngal, ngal ɓe kulata. Darngal ngal ɓe kulata kamɓe boo. Amma moodiɓɓe mbii no ɓe kuldata daraago darngal, ɓuran no kuldeten maaygo. Ngam yaqiin maɓɓe ɓuran yaqiin meeɗen. Goɗɗo haa men ɗo kam, laahira man ɗon na walaa na, no ɗum wa'i, ɗon non, goɗɗo kam woodaa man sam, ba ɓii Aadama na juulɗo kam. Amma kamɓe kam ɓe maayi, ɓe ngi'i barzahu, ɓe anndi darngal boo waɗan, ngam maajum hulugo maɓɓe darngal ɓuran no kuldeten maayde. To, ɗum joŋngooje joŋngooje. Allah wurtin yonki men dow iimaan. Allah waɗa keɓen jaɓɓooje wooɗɗe ban ɓee ɗo ɗo. Na'am. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ɓe mbi'a maayanɗo man, juulɗo muuminiijo oo, minon woni henndiɗiraaɓe mooɗon haa ngeendam duniya ɗo, wallannooɓe fii mon fuu. E haa laahira boo ɗum minin man ɓen. Allah elti min, min ndaggano on haa duniya. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. On nastan calaaje aljanna, aron haa maaje ko nafsu mon suuna pat. Ko nafsu mon suuna fuu, ɗum tokkataako ƴamde, ɗum tokkataako koo ɗume haa conditionji. Ɗum ɗon non. Haa duniya ɗo kam, na heɓataako. Goɗɗo o wonan, o woodi jawdi duniya ɗo, amma huunde na ƴamde maaro, o heɓataa nde, mbi'a mo ɗum nyaayi. Sey nden na yaake rimgo maajum, ngam ɗum nyaayi, ɗum walaa. To ni, o yiɗi sonndu wonndu non, ndu walaa haa ɗo, a nyaamataa ɗum. Amma haa aljanna kam, kala ko suuni ɓii Aadama fuu, nafsu maako suuni fuu, o woodi ɗum. Wa lakum fiha ma tadda'un, on ngoodi boo kala ko ɗaɓɓuɗon fuu, ko ɗaɓɓuɗon ni goɗɗo yiɗi fuu, o woodi ɗum. To, en mbi'anno kam, na bana ɓanndu goɗɗo, tagdi maako, ɗum kam na ndu sanjataako. Na'am, haa duniya ɗo goɗɗo feere Allah taga mo ɓaleejo, yo o yiɗno boo o warta daneejo, to o sooda nebbam nyaamanɗam laral. Nebbam nyaamanɗam laral. O tammo o ranwi, o ranwaay. Laral maako ngal nyaami non. O warta o mu'arrad bana sonndu. Koo nyawu e waɗi, o dillan non. To, sey nebbam goo nyaamana mo laral ɓalewal goo, nyaamta ngal, laral gonngal nder goo ngal wanga, o wi'a o ranwi, o seyo. Kine maako ɗo, o wonda e maaje. Ɗe nga'i man, ɗe nga'i haa o maaya non. Walla noppi maako ɗi pamari, ɗi mawɗi fuu non. To, duniya kam ni ngeendam mum wa'i, ɓii Aadama, amma haa aljanna kam, koo kine man o heɓan ɗe o yiɗi fuu. Accu o booɗɗo man boo, Allah waɗana ɓe suuk, luumo nder aljanna, amma luumo niirɗe non, niirɗe kine non. Goɗɗo no o woni ma ɗo kadi boo, na mi yiɗi mi warta, to o wi'i o warti non man non. Hatta tagdi maako. Wa lahum ma yadda'un, kala ko ɓe aaƴi ɓe ngiɗi fuu, ɓe ngoodi ɗum. Ɓe maayataa, ɓe nyawataa, ɓe tampataa. Foroy ɓe ɗon nder seyooji maɓɓe. Saare ɗaɓɓeego, saare luuten nafsuuji men seɗɗa ɗo ɗo. To en mbaawi iigo ɓernde men seɗɗa ni, kala en keɓi. O wii ɗum.